Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i arataʻi faʻahou mai tātou i roto hoʻi i teie nei pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Māuruuru atoʻa i te Atua nō teie fārereiraʻa tō tātou i teie mahana Faraire, nō te mea tē hope nei tā tātou tuhaʻa i roto i teie nei hepetoma, nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i te parau a te Atua. Hou atu rā, Teria, e teie manaʻo, manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i teie nei poʻipoʻi, e faʻaharuharuraʻa noa teie. ʻEiaha rā ʻoutou e ʻinoʻino mai, nehenehe atoʻa ʻoutou e faʻaroʻo mai nā roto mai tā ʻoutou ra mau rātio, e mai te peu ē, tē vai ra tā tātou Pīpīria, ʻa taiʻo atoʻa mai. ʻA rave mai, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia tuatāpapa ʻāmui. E fāriʻi mai tātou i te ʻorometua Herehia, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei Faraire ʻāpī. E, ʻia ora na tuahine Ana, tō tātou fārereiraʻa, ʻia ora na e te ʻorometua Freddy, tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito. Māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, e hautua, tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, tē ʻāfaʻi faʻahou mai i te mau faʻanahoraʻa, tātou tē fārerei i te hopeʻa hepetoma. Māuruuru maitaʻi ia tō tātou haʻapaʻo-maitaʻi-raʻa mai, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o teie hora. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻOrometua Freddy, ʻia ora na tō ʻoe Moʻorea mai. E, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, ʻia ora na tātou i te aroha o tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e tae roa mai tō tātou taeaʻe, te ʻorometua Herehia i te motu nō Bora Bora, e tae roa mai tō tātou mau taeaʻe haʻapaʻo pitopito, ʻo Mauna e tōna hoa tauturu, e mai tei faʻaʻitehia e te ʻorometua, tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu, i terā vāhi, terā vāhi Pōrīnetia Farāni, e i rāpaeʻau aʻe atoʻa ia Pōrīnetia Farāni, māuruuru maitaʻi i te Atua i tō tātou fārereiraʻa i roto i tāna ʻōpuaraʻa maitaʻi roa nō tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hou tātou e haere atu ai i mua, e nā tō tātou ia ʻorometua Herehia e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, tē pure ra tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu, tē hinaʻaro nei mātou i teie nei, te faʻateitei ia ʻoe, tō mātou Atua, i te faʻanaho tā ʻoe i hōroʻa mai. ʻIa nehenehe tātou ʻāmui, ʻia ʻāparau, ʻia vaiiho mātou Atua ia ʻoe, paraparau ia mātou, e faʻatupu i tō ʻoe hinaʻaro. Tō Atua, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite, ʻia mātau ʻoe mau ra, ʻoe tō mātou Atua, te Atua aroha. ʻIa nehenehe mātou Atua ʻia faʻaʻohipa i te reira i roto i tō mātou mau oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. Haʻamaitaʻi mai ʻoe i te pupu nō teie poʻipoʻi, haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe i te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tē ʻāfaʻi mai i te faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe ʻoe e pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi i te roaraʻa o teie hora. ʻIa arataʻi ʻoe i teie paraparauraʻa, ʻo ʻoe ā tō mātou ʻorometua i teie poʻipoʻi, i roto i te iʻoa o Ietu, pure atu ai mātou i te pure. ʻĀmene. ʻĀmene, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi ʻorometua Herehia, tātou pureraʻa. Teie hepetoma, e hepetoma hopeʻa roa ia nō tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa mai, i roto hoʻi i te aroha e te parau-tiʻa a te Atua. Nō reira, tātou atoʻa teie nei poʻipoʻi nei, e ʻia maitaʻi ia tātou i roto i tā tātou tuatāpapa-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi, te parau hoʻi ia nō te parau, te auraʻa maoti te aroha o te Atua. ʻIa riro atoʻa teie parau e faʻaitoitoraʻa ia tātou, tātou hoʻi ra, ʻeiaha tātou noa te mau Teretetiano, ʻo tātou atoʻa rā, ʻo tātou atoʻa, e tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei teie mau parau, e parau faʻaitoito, e parau faufaʻa roa nō tātou i teie nei mahana, i teie nei mau parau, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e aha mau te huru o te Atua, e aha tāna hinaʻaro mai ra ia tātou, e aha, e nehenehe ānei tātou e haʻapaʻo i tōna hinaʻaro, e māʻitiraʻa nā tātou tātaʻitahi. Tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto hoʻi ia i te Roma, te pene 13, ʻīrava 8, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, ʻeiaha ʻoutou ei ʻamu tārahu ai nā te taʻata atoʻa. ʻĀreʻa ʻia aroha atu ʻoutou i te tahi e te tahi, ʻo tei aroha atu hoʻi ia vetahi ʻē ra, ʻua haʻapaʻo ia i te ture a te Atua. ʻIa haʻapaʻohia te hinaʻaro o te Atua i roto i teie nei taiʻoraʻa. E hōʻē noa tāʻu hinaʻaro ra e ani ia ʻorometua, ʻorometua Freddy, e nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai, mai te Monirē mai ia, e tae mai ai teie mahana, hōʻē haʻapiʻiraʻa faʻahou nā tātou, ʻia nehenehe faʻahou tātou ʻia tuatāpapa mai. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy. ʻOia, māuruuru maitaʻi e tuahine Ana, e haʻapotoraʻa noa paʻi te mau manaʻo i tuatāpapahia mai ia. Te au ra maori te aroha i te ture, ʻo tā tātou ia tumu parau nō teie tuatāpaparaʻa hopeʻa roa nō teie toata tei rāterehia mai, ʻāvaʻe tēnuare, tae roa mai te hopeʻaraʻa o teie ʻāvaʻe, i roto i terā tumu parau rahi ē, e aroha te Atua, e parau tiʻa te Atua. Tā tātou i tuatāpapa mai, mai te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma nei, terā ia manaʻo mātāmua roa, te ture, e aroha te Atua. ʻOia hoʻi, e hinaʻaro ra teie manaʻo e faʻahiʻo noa ia tātou, ʻia hiʻo tātou i te ture a te Atua, ʻia ʻite tātou iāna, i te Atua ʻo tē hōroʻa mai ra, e māramarama atu ai tātou ē, teie ture ra, nō te mea e aroha te Atua, e aroha atoʻa ia teie ture. E i ʻō nei, tē nā ʻō ra, mea moʻa, te piti ia, mea moʻa te ture, parau mau e te maitaʻi, hōʻē ā manaʻo i ʻō nei, ʻua ʻite anaʻe tātou ē, tā Ietu i hinaʻaro e haʻapāpū, faʻaʻite ia tātou, ʻo vai te Atua, nōna te iʻoa tā Ietu i haere mai e faʻaʻite ia tātou, e Atua moʻa, e Atua parau mau, e Atua maitaʻi. E muri iho mai, te ture e te aroha. Terā ia manaʻo ē, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te ture e te aroha o te Atua, i roto paʻi i tō tātou tiʻaturiraʻa, e ʻite e faʻataʻa ē, e ʻite paʻi i roto i tō tātou feruriraʻa e faʻataʻa ē tātou i te parau nō te aroha, e faʻataʻa ē i te parau nō te ture. Hōʻē ā, hōʻē ā rāua toʻopiti, e fētiʻi rāua toʻopiti atoʻa, nō te mea, nā te Atua hōʻē roa ra, terā Atua, ʻo tē parau atu ia Mōte, ʻia parau noa mai rātou ʻoe i tō iʻoa, parau atu ʻoe ē, terā Atua e vai nei, ʻo vau e vai nei. ʻOia hoʻi, te huru ia o te Atua. Te huru o te Atua, e aroha te Atua, nō reira, hōroʻa mai te Atua i tāna ture, e aroha ia tō roto. Inanahi nei, ʻua riro te aroha ei faʻatupuraʻa i te ture. ʻAita e rāveʻa hōʻē roa, tā Ietu i haere mai e faʻatiʻa faʻahou paʻi i te ture i niʻa i tōna vairaʻa mau, ia ʻōna ia, ʻōfatihia i raro, faʻatiʻa iāna, e te reira faʻatiʻaraʻa iāna, nā te aha ia, maoti rā, nā te aroha ia. Terā ia te faʻaitoitoraʻa i faʻaitoito mai inanahi nei, ei rāveʻa nō tātou e roaʻa ai ʻia haʻapaʻo i tā te Atua ture, e te rāveʻa hōʻē roa, maoti rā, ʻo te Atua iho ia, e aroha te Atua. Ia rāua, e taiʻo noa atu ā, e pūʻohu ra paʻi teie nau manaʻo e piti, nō te mea hōroʻa atoʻa mai te ʻorometua, e herehia terā manaʻo ē, e au atoʻa ia tātou ʻia manaʻo noa i te parau nō te hara, nō te ʻohipa paʻi e moʻehia ra ia tātou i te rave, mai teie huru. Mai te peu ē tē parau mai ra te ture, ʻeiaha e taparahi i te taʻata, nō terā ʻeiaha e taparahi i te taʻata, nāhea atu ia ʻoe i te taʻata? E hāmani maitaʻi atu ia ʻoe i te taʻata, e ʻite ʻoe nei nā, tē haʻapaʻo nei i te ture, ʻaita hoʻi e taparahi nei, ʻaita rā ʻoe e hāmani maitaʻi atu ra, ʻaita ʻoe e tauturu atu ra, ʻoe ia huru ē. ʻOe hoʻi e huru ē, tē hāmani ʻino atu ra ʻoe. E taiʻo atu ra vau i te tahi nau pāpaʻiraʻa i roto i te parau a Ietu. Manaʻo mātāmua, terā i roto i te Mataio i te pene 19, mai te ʻīrava 16. E tē nā ʻō ra, inaha, ʻua haere mai ra te hōʻē taʻata, nā ʻō mai ra iāna, e te ʻorometua maitaʻi ra, e aha tāʻu ʻohipa maitaʻi e rave e noaʻa ai te ora mure ʻore iāʻu? ʻUa parau atu ra ʻo ia iāna, e aha ʻoe i haʻamaitaʻi mai ai iāʻu? ʻO te Atua anaʻe ra tei maitaʻi. Tē hinaʻaro ʻoe ʻia noaʻa te reira ora, ʻa haʻapaʻo i te mau ture ra. ʻUa parau mai ra ʻo ia iāna, i teihea ture? ʻUa nā ʻō atu ra Ietu, ʻeiaha ʻoe e taparahi i te taʻata, ʻeiaha ʻoe e faʻaturi, ʻeiaha ʻoe e ʻeiā, ʻeiaha ʻoe e pari haʻavare ia vetahi ʻē, faʻatura atu i tō metua tāne, tō metua vahine, e aroha atu i tō taʻata tupu mai tō aroha iā ʻoe iho na. ʻUa nā ʻō mai ra taua taʻata ʻāpī ra iāna, ʻua hope te reira i te haʻapaʻohia e au, mai tōʻu ʻāpīraʻa mai ā, e aha iho ā tei toe iāʻu? ʻUa parau atu ra Ietu iāna, ʻia hinaʻaro ʻoe ʻia maitaʻi roa, ʻa tiʻi, ʻa hoʻo i tā ʻoe atoʻa ra, hōpoi atu ai nā te taʻata riʻi, e e taoʻa tā ʻoe i te ao i reira, haere mai ai, ʻāpeʻe mai iāʻu. E te ʻīrava i maʻiri nei, tē nā ʻō ra, ʻia faʻaroʻo mai ra taua taʻata ʻāpī ra i te reira parau, haere ʻē atu ra ma te ʻoto, e taoʻa rahi hoʻi tāna. E aha ia te fifi o teie taʻata ʻāpī? Teie mau ture tā Ietu i parau mai, terā ia mau ture e ō i roto i te parau nō te ʻatiraʻa te hōʻē taʻata i tōna taʻata tupu, ʻeiā ʻoe ia, ʻeiaha ʻoe pari haʻavare, ʻeiaha ʻoe nounou, ʻeiaha ʻoe faʻaturi, faʻatura atu i tō metua tāne, tō metua vahine. Nā ʻō atu ra te taʻata, ʻua oti hope roa ia. Nā ʻō atu ra Ietu ē, ʻia hinaʻaro ra ʻoe ʻia maitaʻi roa. E te maitaʻi roa ʻo ia, te Atua ia, te aroha ia. E mai te peu ē, ʻoia mau tā ʻoe e parau ra, ʻaita ʻoe e taparahi ra i te taʻata, ʻaita ʻoe e ʻeiā ra, nā ʻoia, haere ia ʻoe hōroʻa i tā ʻoe taoʻa nā te feiā i roto i te ʻere. ʻAita ʻōna i haere, nō te mea taoʻa rahi. Te auraʻa ra, e fifi ia tōna, e aha tōna fifi, tei roto i te parau nō te aroha. E parau anaʻe tātou, te parau nō te aroha, tei roto i te parau nō terā ture mātāmua roa, hinaʻaro ʻoe i tō Atua ia Iehova, ma tō ʻāʻau, ma tō manaʻo, ʻaita ia te here o te Atua i roto iāna, tā Ietu i parau atu ra, ʻia maitaʻi roa ʻoe, haere, faʻaʻite mai i terā tā ʻoe e parau mai ra ē, ʻo Iehova, e mai te peu ʻaita ra, tē vai ra ia terā fifi, ʻaita ʻoe e maitaʻi roa, e taua maitaʻi roa ra, e peʻe ia ʻoe i te Atua, teie Atua e parau nei, ʻa peʻe mai ʻoe iāʻu. I roto i te piti o te manaʻo, terā i roto i te Ruta pene 16, e ʻia taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra paʻi, i parahi na te hōʻē taʻata taoʻa rahi, e ʻahu ʻura, e te ʻahu maitaʻi tāna e ʻahu, e ʻamuraʻa māʻa rahi nehenehe tāna i te mau mahana atoʻa. E te hōʻē taʻata taoʻa ʻore hoʻi ʻo Rātaro te iʻoa, i vaihohia i tōna ra ʻūputa, ʻua ʻati roa i te maʻi. ʻUa ani atu ra i te huʻahuʻa riʻi māʻa i maʻiri nō niʻa i tāna ʻamuraʻa māʻa, ʻa taua taʻata taoʻa ra. E ʻua haere mai ra te mau ʻurī, ʻua mitimiti te mau maʻi nōna. E pohe ihora taua taʻata taoʻa ʻore ra, hopoihia atu ra ʻoia e te mau merahi i niʻa iho i te ʻōuma o ʻAperahama. E pohe ihora hoʻi taua taʻata taoʻa rahi ra, e tanuhia ihora. E ʻati atu ra ʻoia i te māuiui rahi, i Hāte, nānā aʻera tāna mata i niʻa, ʻite atu ra ia ʻAperahama i te ātea ē, e ia Rātaro i niʻa iho i tōna ʻōuma. ʻUa piʻi atu ra ʻoia, nā ʻō atu ra, e Paino, e ʻAperahama ē, e aroha mai ʻoe iāʻu. E tono mai ʻoe ia Rātaro, ʻia uhi ʻoia i tāna rima i te pape, ei faʻatoʻetoʻe i taʻu arero nei, ʻua ʻati roa vau i te māuiui rahi i teie nei auahi ʻura. ʻUa parau mai ra ʻo ʻAperahama, e taʻu tamaiti, haʻamanaʻo na. E maitaʻi tō ʻoe i te oraraʻa ra, e ʻino hoʻi tō Rātaro, i teie nei rā, ʻua faʻaʻīhia ʻoia i te ʻoaʻoa, e ʻua ʻati ʻoe i te māuiui. Terā ia, teie taʻata taoʻa rahi, ʻua ʻite maitaʻi ʻōna i te faʻanahoraʻa, ʻaita hoʻi ʻōna i nā ʻō atu, ei, haere, haere ē. Te auraʻa ra, ʻaita paʻi ʻōna i taparahi, ʻaita ʻōna i ʻeiā, ʻaita ʻōna, ʻaita rā, ʻia parauhia mai, ʻeiaha ʻoe e taparahi i te taʻata. Ok, faʻatura ʻoe, haʻapaʻo i te reira. Mea nā hea ʻoe i haʻapāpū ra, ʻaita ʻoe haʻapaʻo ra i te reira, ʻaita ʻoe e taparahi i te taʻata. E te turu ʻoe iāna tei roto i te ʻino. Nā ia, ʻaita vau e taparahi. E te auraʻa ra, ʻia faʻaruʻe atu ʻoe iāna, mā te ʻore e faʻaora atu iāna, hāmani maitaʻi atu iāna, e taʻata taparahi taʻata ia ʻoe, terā ia te tahi mau manaʻo ia, faʻaitoito noa paʻi ia tātou, e te feiā e haʻapaʻo nei i tā te Atua ture. Mai te peu ē terā e nā ʻō mai ra, ʻeiaha, tā ʻoe hoʻi e haʻapaʻo ra, ʻaita rā ʻoe e rave atu ra i te, ʻoia i niʻa iāna, nō te mea tei roto ʻōna i te ʻati, e fifi ia te reira. E terā ia te tahi mau manaʻo riʻi, e nō tā tātou i tuatāpapa mai, e tae roa mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi e ʻorometua, teie mau haʻamanaʻo, faʻahaʻamanaʻoraʻa, nō tā tātou haʻapiʻiraʻa. ʻOrometua Herehia, tā tātou tumu parau teie poʻipoʻi, nā mua roa e aroha ʻuʻana ʻoutou iā ʻoutou iho. Nō te mea hoʻi ē, te aroha, te faʻatupuraʻa ia i te ture. Inaha, eʻita roa e tiʻa ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te ture, mai te ʻore noa e haʻapae te ʻino. ʻOrometua. Tē faʻaue nei Ietu i tāna mau pipi. E aroha ʻoutou iā ʻoutou iho. Parau mau, tē nā niʻa iho noa ra te parau i te faʻahiti, ʻorometua. Nehenehe parau ē, tē pau nei teie hepetoma iā tātou, te faʻahiti noa ra teie parau. ʻEiaha rā e fiu, ʻeiaha rā e fiu hoʻi mā. E aroha ʻoutou iā ʻoutou iho mai iāʻu e aroha atu iā ʻoutou. I roto i te Ioane, te pene 13, ʻīrava 34. Tē faʻaʻite atoʻa ra Ietu ē, ʻo te mea teie e ʻite ai te taʻata atoʻa, e pipi ʻoutou nāʻu, ʻia aroha ʻoutou iā ʻoutou iho. E aha te manaʻo, ʻorometua, e nehenehe e tāpeʻa mai i teie nei mau haʻapiʻiraʻa. ʻOia, māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, i roto i teie mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei. Ioane te pene 13, e te ʻīrava 34, e te Ioane te pene 13, e te ʻīrava 35. ʻOia hoʻi te parau aʻo nei Ietu, ʻa here ʻoutou iā ʻoutou iho, mai iāʻu atoʻa i here iā ʻoutou, i hinaʻaro iā ʻoutou. ʻAore rā, nā roto i te reira e ʻite te mau taʻata atoʻa e pipi ʻoutou nāʻu, nā roto i te aha, nā roto i te hereraʻa ʻoutou iā ʻoutou iho. Parau paʻi ia tātou ē, hoʻi vau mai te mau parau. Teie nei, ʻo vai tā Ietu i parau, ʻua parau Ietu i tāna mau pipi. E aha te hōʻē pipi? Hōʻē pipi, ʻoia hoʻi ʻo tei faʻaroʻo i te reo o tōna fatu, ʻo tei ʻāpeʻe i tōna fatu, ʻo tei rave i te mau ʻohipa atoʻa tā tōna fatu e rave ra, ʻo tei ʻahu atoʻa te huru o tōna fatu, ʻo tei rave i te mau rāveʻa atoʻa ʻia au mai tōna fatu iāna, te mau ʻohipa atoʻa tāna e rave nei, te mau ʻohipa atoʻa tāna e parau nei. Paraparau Ietu tāna mau pipi. Teie nei rā, mea nāfea paʻi tātou ʻia riro mai tātou ei pipi nā Ietu? Nehenehe ānei te hōʻē pipi e parau ē, e pipi vau nā Ietu, mā te ʻore e ʻite ʻo vai mau ra tōʻu fatu? Nehenehe ānei au e parau ē, e pipi vau nā Ietu, mā te ʻore e mātau maitaʻi iā Ietu? Nehenehe ānei au e parau ē, ʻua here vau i te Atua, mā te ʻore au e mātau maitaʻi i te Atua? Nō te aha e faʻahiti ai teie manaʻo? Nō te mea, ia hoʻi na mai tātou i te ʻōmuaraʻa o teie mau parau, tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana, ʻua hōroʻahia mai te ʻīrava i roto i te Iakobo te pene 2. Iakobo te pene 2, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 9. E pūʻohu noa mai vau te mau ʻīrava, nā? Hōroʻahia mai te hiʻo tā Iakobo atoʻa e hinaʻaro nei e faʻatoro, tā Iakobo atoʻa e hinaʻaro nei e faʻahiti, te fifi tāna i terā, te parau ia nō te parau tiʻa ʻore, l'injustice, parau tiʻa ʻore i roto i te tōtaiete, te tau o te mau ʻāpōsetolo, e tā Iakobo atoʻa e hinaʻaro nei parau. Nō te pūʻohu noa rā te mau ʻīrava, e hinaʻaro paʻi ʻo Iakobo e faʻahiti i te ʻĒkālesia, te mau pipi atoʻa. Mai te peu paʻi tē vai ra hōʻē taʻata taoʻa, taoʻa rahi, e fifi pirū tōna, e haere mai paʻi i te fare pure. E hōʻē taʻata riʻiriʻi, hōʻē taʻata veve, tē haere atoʻa mai ra i te fare pure. Tē nā ʻō ra paʻi tōna reo, tō Iakobo reo i roto i te mau ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi ʻōna ē, ʻo vai tā tātou e au aʻe? E au aʻe tātou terā taʻata taoʻa, terā taʻata mea ʻahu ʻanaʻana, terā taʻata e mea maitaʻi roa ʻōna, mea taʻata moni, terā ānei tā tātou, ʻōna ānei tā tātou e aupuru i roto i te fare pure a te Atua i roto i te hia? ʻAore rā, terā taʻata riʻiriʻi, terā taʻata veve, e tuʻu roa iāna i muri roa, e tuʻu roa iāna i te hiti roa. Terā tā ʻoe tuʻu pārahiraʻa. E tei hea te pārahiraʻa o te taʻata moni? Feiā moni, tei roto i mua, pēnei ē, e mea paha tō rātou, terā mau feiā moni terā. Terā te ʻohipa tā Iakobo e hinaʻaro nei faʻahiti. Faʻahiti te parau nō te parau tiʻa ʻore, te parau nō te fifi e tupu nei i terā ra tau. Nō te reira ʻua ʻōmua ai, i au i te mau ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai, e aha te hōʻē pipi nō Ietu? Hōʻē pipi nō Ietu, e ʻahu ʻōna te huru o tōna Fatu, te huru o tōna fifi. Mai te peu paʻi ē, tātou e terā, e māʻitiʻiti paʻi tātou i te mau taʻata. ʻAita ʻoe, paʻi ʻoe, ʻere paʻi ʻoe mea nehenehe, ʻere atoʻa paʻi ʻoe mea moni. ʻOe, haere ʻoe rāpae pārahi, haere noa ʻoe i muri pārahi, terā tō ʻoe pārahiraʻa. Ā, ia haere na mai te taʻata taoʻa, e mea noʻanoʻa tōna monoʻi pīpī, parau paʻi tātou, ʻaita, teie rā, ʻua ʻāfaʻi roa iāna i mua. Mai te peu paʻi e parau tātou e pipi tātou nā Ietu. ʻUa mātau paʻi tātou iā Ietu. Terā ʻati atoʻa tātou e tō tātou Atua, mea pūai, mea tāʻamu, mai te peu paʻi e parau tātou e pipi tātou nā Ietu. E nā reira atoʻa paʻi tātou mai tā Iakobo e faʻahiti ra, tē nā ʻō ra te ʻīrava e haʻavare tātou. Terā ia ʻīrava tā tātou i faʻahiti iho nei, te hepetoma i maʻiri aʻenei. Mai te peu e parau au ē, Ietu, ʻo ʻoe hoʻi tōʻu Fatu, e pipi hoʻi vau nō ʻoe, ʻua here hoʻi vau iā ʻoe. E te haereraʻa mai nei i roto i te fare pure, e māʻitiʻiti paʻi tātou te taʻata tā tātou e hinaʻaro ra e tauturu, e māʻitiʻiti paʻi tātou te taʻata tā tātou e hinaʻaro ra e here, e aroha atu. Te uiraʻa ia tāʻu e hinaʻaro ra e ui nō tātou teie poʻipoʻi, nōʻu iho nei atoʻa teie poʻipoʻi. Tō te Atua paʻi hōroʻaraʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻua māʻitiʻiti atoʻa rānei te Atua i te taʻata? ʻAita roa atu. ʻAita te Atua hiʻoraʻa mai tōʻu hāʻiriʻiri, te mau hara tāʻu i rave, ʻaita te Atua i nā ʻō ē, E Ietu, tāʻu Tamaiti here, ʻeiaha ʻoe e pohe nō terā. ʻUa māʻitiʻiti rānei te Atua atoʻa te reira? ʻAita, nō te aha? Nō te mea te huru o tō tātou Atua, mai tā te ʻorometua Fereni i haʻapāpū faʻahou ra ia tātou i te poʻipoʻi, te huru o tō tātou Atua, terā e huru aroha. Terā aroha agape, terā aroha ʻaita e ʻōtiʻa, terā aroha ʻaita paʻi e māʻitiʻitiraʻa. Tātou, ʻo vau nei, taʻata hara, e tae mai ia te tahi mau taime e māʻitiʻiti faʻahou au i te mau taʻata. ʻUa riro rānei vau e pipi nō Ietu? ʻUa riro rānei au e pipi nō te Atua? ʻAita, e tē nā ʻō atoʻa ra te Petero 1, te pene 3 ē, ʻua riro ia vau ei haʻavare. Je suis un menteur. Si j'aime Dieu, que je vois, mai te here vau ia Ietu, ʻaita vau i ʻite ra, e parau atu vau, e tē māʻitiʻiti ra vau i te taʻata i ʻō nei i roto i te fare pure, tē nā ʻō ra te ʻīrava, je suis un menteur. Taʻata haʻavare au. Teie nei, e aha tōʻu faito i au paʻi i teie mau mea? Tē hinaʻaro nei Iakobo e parau te mau ʻohipa paʻi i tupu nei i terā ra tau. E parau paha ia tātou, ʻae, nō terā ra tau, ʻae tātou teie tau. Mau taeaʻe, mau tuahine, tē vai noa ra i teie tau. Mai te peu tē ora noa ra Satani, tē vai noa ra terā mea i teie tau. Tae roa te taime haʻamou-roa-hia Satani, haʻamou-tumu-roa-hia Satani, ʻaita terā mau mea faʻahou. Parau tiʻa ʻore, te ʻino, ʻaita terā mau mea faʻahou. ʻO tuatāpapa tātou, te tae te hōʻē mahana e hope i te mau mea atoʻa. Tā Iakobo ia e hinaʻaro nei e faʻahiti. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi taʻata pāpaʻi puta, ā? Te tahi taʻata pāpaʻi puta, tē nā ʻō ra paʻi te hereraʻa ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu, ʻoia hoʻi te faʻaʻiteraʻa ʻoe i ʻō nei, tō ʻoe here nō tō ʻoe Atua. Te hereraʻa ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu i teie tau, te faʻaʻiteraʻa ʻoe i ʻō nei i te fenua nei, tō ʻoe here i tō ʻoe Atua. Mea pūai terā, mea pūai terā manaʻo. Tē nā ʻō faʻahou ra tōna reo, nō tātou, i te faʻaʻiteraʻa i teie here, e te faʻariroraʻa i te tahi mau mero, ʻo tō hōʻē ʻutuāfare, tā te ariʻi o te hanahana, e faʻaʻite mai ra ia tātou. Tē taʻa ra ia tātou. Tē nā ʻō faʻahou ra terā reo, tā ʻoe e taiʻo nei i roto i te Ioane 13, ā? ʻĪrava 34, 35. Nā ʻō faʻahou ra te reo o Ietu ē, e aroha ʻoutou, ʻoutou iho, mai iāʻu atoʻa e aroha ia ʻoutou. À ceci tous connaîtront. Nā roto i teie mau mea, e ʻite te mau taʻata atoʻa ē, e pipi mau ʻoutou nāʻu, ʻia here ʻoutou, ʻoutou iho. Te uiraʻa, e pipi rānei au nō Ietu i te poʻipoʻi? ʻAore rā, e taʻata haere pureraʻa. Mai te peu e pipi mau vau nō Ietu, nō te Atua, e here vau i tōʻu Atua, e here vau i tōʻu taʻata tupu, mā te ʻore e māʻitiʻiti te taʻata tā tātou e tauturu nei, mā te ʻore e māʻitiʻiti te taʻata tā tātou e here nei. Te Atua, e Atua aroha, ʻaita e māʻitiʻitiraʻa nō ʻō mai te Atua. Te tahi ia e parau paʻi tātou mau haʻamanaʻoraʻa, faʻahaʻamanaʻoraʻa, ʻaore rā te tahi mau manaʻo tauturu ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻahu mai, ʻia roaʻa ia tātou te huru o tō tātou Faʻaora, ʻo Ietu Mesia, te haereraʻa mai, ʻaita e māʻitiʻiti. ʻAhani ʻua māʻitiʻiti, parau vau ia tātou e te ipu, e pohe mure ʻore atu. ʻAhani Ietu ʻua haere mai māʻitiʻiti te taʻata. Terā rā ʻaita, ʻua haere mai, pohe, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata hara, e vai nei i te fenua nei. Nō te mea, māʻiti atu ai tā tātou e rave, e aha tā tātou e māʻiti, Ietu, ʻaore rā te tahi. Teie te mau manaʻo, te tuahine, tuahine Ana, i au, teie mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Herehia. ʻOrometua Freddy, e taiʻo atu vau i teie ʻīrava i roto nō te Iakobo. Mai tā ʻorometua hoʻi e faʻahiti iho ra, tē nā ʻō ra te ʻīrava 8 ē, tē haʻamanaʻo na ʻoutou i te ture hau ʻē, i te parau i pāpaʻihia ra, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu mai tō aroha ia ʻoe iho na. E Mesia ia tātou. Tē nā ʻō ra paʻi ʻoe nā ʻoe i roto i teie nei haʻapāpūraʻa. Tē nā ʻō ra ʻo Iakobo, teie nei haʻapāpūraʻa tāna. I muri mai, tē ʻume nei ʻoia i tō tātou feruriraʻa e te ture e te aroha, nō te taʻata tupu mai te parau ē, e Mesia ānei ia tātou, tē nā reira ra. ʻOrometua. ʻOia, nā hea. Māuruuru paʻi nō te ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai nei, i roto i te Iakobo, i te pene 2, i te ʻīrava 8, mai terā hoʻi i hōroʻahia ra e te ʻorometua Herehia, ʻeiaha paʻi tātou, nā hea paʻi, ʻia tāuʻa i te huru, ʻaore ra, ʻia haʻamaitaʻi i te feiā taoʻa rahi, e te feiā veve ra, ʻeita paʻi ia tātou e tāuʻa atu, e tuʻu ia tātou ia rātou i terā pārahiraʻa hopeʻa roa i roto i te fare pure. Nō reira, tē nā ʻō ra i ʻō nei, ʻia nā reira anaʻe ʻoutou, e tē haʻapaʻo na rā ʻoutou i te huru o te taʻata, tē rave ra ia ʻoutou i te hara, e ʻua faʻahapahia ʻoutou e te ture e feiā hara. E terā tā ʻoe i taiʻo mai ra, tē nā ʻō ra, tē haʻapaʻo na ʻoutou i te ture hau ʻē, i te parau i pāpaʻihia ra ē, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu, mai tō aroha ia ʻoe iho na, e mea tiʻa ia tā ʻoutou. E mai te peu ra, nā hea paʻi, e faʻataʻa ē tātou, terā e taʻata maitaʻi, e terā e rā, e tuʻu ia tātou i te taʻata maitaʻi nei pārahiraʻa mātāmua, e tuʻu tātou i te tahi, te auraʻa ra, ʻaita ia e tano ra, nō te mea, ʻia au paʻi i te parau nei, tē haʻapaʻo ra ia ʻoutou i te huru o te taʻata, e? ʻAita, ʻoia hoʻi te mau manaʻo e hōroʻahia ra, nō Ietu, ʻua pohe mai Ietu nō te taʻatoʻaraʻa. Te auraʻa ra, i roto i te raʻi, i roto i te pātireia o te Atua, ʻaita e nā ʻō ra, ʻaita e taʻata aʻera, tini ariʻi ʻaore tei raro ʻaita. Te reira faʻanahoraʻa, nō terā ia vārua e ʻohipa nei i roto i teie ao. Terā paʻi, tē parau atu ia Ietu ē, roaʻa atu i te mau pātireia e tō rātou hanahana, tīpapa mai ʻoe i mua i tōʻu aro, haʻamori mai iāʻu. Rātou ra Ietu ʻaita. E te pūairaʻa o te ʻenemi, i roto i te reira faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi terā faʻanahoraʻa, nō raro noa nei, nō raro nō teie ao noa nei. E faʻataʻa ia i te tahi, e te tahi. E tātou, i tō tātou fānauraʻahia mai, tei roto tātou i te reira huru. E hōroʻa mai rā te parau nā te Atua ia tātou, ʻia tarai tātou, ʻia taraihia tātou e te Vārua Maitaʻi, faʻataʻa ē atu te reira huru, e rave mai i terā huru maitaʻi, mai terā e orahia mai ra, i roto i te pātireia, i roto i te pātireia, hōʻē ia huru tō te taʻatoʻaraʻa, te tahi, e te tahi, nō te mea, e aroha, terā e arataʻi ra, i te taʻatoʻaraʻa, i te mau merahi, tae roa atu ia rātou tē ʻore e rave i te hara, e te feiā atoʻa, e ʻēkālesia, e tiʻaturi atu ra i te Atua, hōʻē ā huru, ʻaita paʻi e nā ʻō ra, ā, mea maitaʻi e taʻata ra, ʻaita paʻi te reira mea faʻahou i roto i te feruriraʻa o te taʻata. Nō te mea te Atua, e Atua, te Atua nō te taʻa ʻē ra. E tāpeʻa noa tātou i terā manaʻo, te huru faʻanahoraʻa o teie ao, terā ïa, e taʻata faufaʻa ʻoe, mea faufaʻa ʻoe. E taʻata ʻaita tā ʻoe hōʻē aʻera, te hopeʻa roa ïa ʻoe. Faʻanahoraʻa terā nō te vārua e arataʻi nei i teie ao, te poritita teie ao, terā vārua nō teie ao, terā tōna huru, terā tāna faʻanahoraʻa. E nehenehe tātou e tītau i te reira mau mea, ʻia taoʻahia paʻi tātou, ʻia fare nehenehe, ʻia e hana e tua. ʻAita e fifi tō te reira, te parau ra i roto ki Timoteo 1, i te pene 6 ē, nā hea paʻi, te ʻamu ra tātou, te inu ra tātou, te ʻahu ra, ʻua oti, nō te mea tō tātou haereraʻa mai i roto i te ao, ʻaita tātou i ʻahu mai i te hana e tua, i te hana e tua, nō reira hōʻē ā huru ʻia reva atu tātou, tā tātou e vai mai ra, terā ïa tā te Atua e faʻaineine mai ra. E ʻo tā tātou ïa e tuʻu ra i tō tātou manaʻo, i roto i taua mau mea ra, i roto i taua oraraʻa, i roto i te fenua ʻāpī, e tā tātou e ani ra iā Ietu, i te Metua ʻia tauturu ia tātou nā roto i te Vārua Maitaʻi, ʻia patu i tō tātou huru, ʻia tūʻea e terā oraraʻa i roto i te pātireia. E terā oraraʻa i te pātireia, terā ïa e parauhia mai ra i te haʻapiʻiraʻa Tāpati ē, nā mua roa, e aroha ʻūʻana ʻoutou, ʻoutou iho. Tātou paʻi, te piri atu ra paʻi tātou i te hopeʻaraʻa o tō tātou ora, e aha te poroʻi tā tātou e vaiiho mai tā tātou mau tamariʻi? ʻAita atu mea manaʻonaʻoraʻa nā tātou, maoti rā ʻia pārahi noa rātou i roto i te here, te tahi, te tahi, e hōʻē noa ai rātou, e itoito noa ai te tahi, te tahi, ʻia fifi noa atu te tahi, vaiiho mai hoʻi ē, taʻa ʻē noa atu pāpā, e taʻa ʻē noa atu māmā, e here ʻoutou te tahi, te tahi, tauturu ʻoutou te tahi, te tahi. E mau poroʻi maitataʻi anaʻe terā nō ʻō mai te Atua ra, tā te Atua i hinaʻaro ra ia tātou ʻia haʻapaʻo, ʻia here tātou te tahi, te tahi. Nō te aha? Nō te mea, nā te reira e tauturu ia tātou ʻia nā roto tātou i te fifi, e pāpū maitaʻi, te fifi, e haere noa mai ʻōna i te ʻūʻanaraʻa, nō te mea, te ʻenemi, tei roto ʻōna i teie nei ao. Terā rā, taua ʻenemi ra, e ʻenemi pohe ʻōna, e ʻenemi pau. Nō reira tātou, faʻaitoito noa tātou, mai teie taime e tae roa atu i te hopeʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua herehia. E nō te faʻaitoitoraʻa paʻi i te parau a Petero. Petero te pene 1, Petero 1 te pene 4, ʻīrava 8, tē nā ʻō ra ïa. ʻO tē ʻore i aroha ra, ʻaore ïa i ʻite i te Atua, e aroha ra te Atua. E roto i te ʻīrava 16, tē nā ʻō atoʻa ra te ʻīrava 16 ē: ʻUa ʻite hoʻi tātou ē, e ʻua faʻaroʻo tātou i tō tātou Atua aroha ia tātou nei. E aroha te Atua, ʻo tē pārahi i roto i te aroha ra, tē pārahi ra i roto i te Atua, e tē pārahi ra te Atua i roto iāna. E aha te manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻorometua? Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, mai te peu ē, ʻua mātau maitaʻi tātou i tō tātou Atua. E vai ra tāʻatiraʻa tō tātou i tō tātou Atua, i te mau mahana atoʻa, mau taime atoʻa, e ʻahu mai ïa tātou i tōna huru, te huru o tō tātou Atua, terā e huru aroha. ʻUa faʻahiti mai te tahi tuahine iāʻu i te tahi mahana. Terā paʻi ʻo aroha agape. Aroha agape, tōna manaʻo ra ē, nō ʻō mai te Atua te reira, e ʻātīrā. E ʻita paʻi roaʻa ia tātou terā aroha agape, e ʻita paʻi e haere ia tātou terā aroha agape. Te parau ra ē tōʻu manaʻo iāna ē, terā aroha agape nō ʻō mai te Atua ra, e tē tītau mai ra te Atua ia tātou, ʻia roaʻa atoʻa ia tātou terā aroha agape i roto ia tātou. Teie nei i roto i te mau taime atoʻa e faʻaʻite ai tātou i tō tātou here, faʻaʻite ai tātou i te here i tō tātou mau taʻata tupu, i roto i te mau mea atoʻa tā tātou e rave nei, e parau paʻi ïa tātou ē, tē vai ra te tahi mau taime e haʻahiʻo tātou. ʻUa tuatāpapa mai tātou te parau o te ture, tē vai ra te tahi taime e topa tātou. Terā rā, e paraparau mai te Atua ia tātou, ʻa tiʻa faʻahou i niʻa tāʻu tamaiti, ʻa tiʻa faʻahou i niʻa tāʻu tamahine, nō te mea, ʻua here vau iāʻu, e roaʻa iāʻu, e nehenehe tāʻu e rave. I roto i te mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, parau paʻi ïa tātou e mau ʻīrava nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou. Nō te mea e faʻahaʻamanaʻo noa te Atua ia tātou, faʻahaʻamanaʻo noa te Vārua Maitaʻi ia tātou, faʻahaʻamanaʻo noa te parau nā te Atua ia tātou, i tae roa mai i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia au tātou ʻia here, ʻia aroha te tahi i te tahi. I roto rā i te tahi aroha mau, te tahi aroha parau mau, te tahi aroha nō roto mai i te hōhonuraʻa o tō tātou mau ʻāʻau, nō te mea, terā te huru o tō tātou Atua. ʻAhani e ʻita te Atua e aroha ia tātou, i tā tātou i faʻahiti nei, e pohe mure ʻore ïa tō tātou. Terā rā, ʻua aroha mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, ʻua hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi nō tātou pāʻatoʻa, tā tātou ïa e rave, ʻia nehenehe ia tātou ʻia ʻahu mai i tōna huru, ʻia nehenehe tātou ʻia tiʻa mai iāna atoʻa ra i te huru, teie atoʻa mahana. Noa atu ā te ʻūʻana, noa atu ra te parau nō te ʻino. Nā tātou rā ïa e riro mai ei rāmepa, ʻo tātou te nehenehe e riro mai terā mōrī, nō te tūrama mai terā mau vāhi pōiri i roto i teie ao. Nā hea? Nā roto i te faʻaʻiteraʻa i tō tātou here i tō tātou Atua, i tō tātou here i tō tātou taʻata tupu. Nā ʻō ra paʻi terā manaʻo i roto i te Petero 1, te pene 4 e te ʻīrava 8. Petero 1, te pene 4 e te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra terā ʻīrava ē, ʻo te aroha, ʻia ʻūʻana maitaʻi ïa ia ʻoutou ʻoutou iho. E moʻe hoʻi te hapa e rave rahi i te aroha. La charité couvre une multitude de péchés. Tē taʻa ra ia tātou. E te peu tē vai ra terā here tō tātou, tō tātou mau taʻata tupu, e parau paʻi tātou, nā te reira atoʻa e huti tō tātou mau taʻata tupu, mai te peu ē, e fifi tō tāua te tuahine Ana. E mai te peu ē, ʻua here ra vau iā ʻoe, nā terā here e ture i mua, e ture iāʻu i mua iā ʻoe, nā roto i te parauraʻa i te tuahine Ana, faʻaʻore mai ʻoe i tāʻu hara. Nō te mea ʻua here vau iā ʻoe, tē hinaʻaro nei au terā ʻātiraʻa tō tāua, ʻia vai ā, ʻia vai ā, e tae roa mai i te taime hoʻi mai tō tātou Fatu Iesu Mesia. Tē taʻa ra ia tātou, terā te huru tā te Atua e tītau mai ra ia tātou. Tītau atoʻa ra mai te Atua iāʻu iho nei i te poʻipoʻi ʻāpī. Tē nā ʻō ra paʻi teie manaʻo, i te aroha a tātou ia tātou iho, tē nā ʻō ra tē faʻatupu atoʻa ra ia tātou te hinaʻaro te Atua. E tē nā ʻō ra terā manaʻo tā te pāpaʻi puta e faʻahiti ra i roto i te puta Jésus-Christ. Tō te puta Jésus-Christ, tē faʻahiti ra te pāpaʻi puta ē, nous sommes qualifiés pour le ciel. E ō tātou i te pātireia i roto i te raʻi, nō te mea, tei roto i te raʻi i tō tātou ʻāʻau. Tē taʻa ra tātou, e ō paʻi tātou i roto i te raʻi, nō te mea, tei roto i te raʻi i tō tātou ʻāʻau. E aha tō roto i te raʻi? Te Atua ïa, Ietu, tōna huru. Mai te peu Ietu, te Atua, tei roto i tō tātou ʻāʻau, ʻua ō ʻē na ïa tātou i te raʻi. Tē taʻa ra tātou, mea nehenehe. Teie, hōʻē, e parau paʻi tātou i te ʻūputa, e ō tātou i te pātireia, ʻia nehenehe te pātireia, te raʻi, ʻia vai ʻē na i roto ia tātou, i roto i tō tātou ʻāʻau. E faʻahiti ra tātou i te roaraʻa o te hepetoma, teie paʻi ʻāʻamu o teie taʻata taoʻa rahi. Iāna paʻi i ani, iāna i ani ia Ietu, e aha paʻi tāna e nehenehe e rave, ʻia ō i roto i te pātireia. Tē nā ʻō ra Ietu ē, hāpaʻo te ture. Tē nā ʻō ra tōna reo ē, mai tōʻu naʻinaʻi noa ra, ʻua hope roa iāʻu i te hāpaʻo i te reira. Tē nā ʻō ra ē, mea, tē nā ʻō ra te reo a Ietu, mai te peu tē hinaʻaro ē, ʻia maitaʻi roa ā. Haere, ʻa hoʻo atu mau mea atoʻa tā ʻoe, tā ʻoe, tā ʻoe, e tā ʻoe, haere ʻa ʻōpere. Tē taʻa ra tātou, terā paʻi raʻi i roto paʻi i tō tātou ʻāʻau. Terā paʻi huru tō tō tātou Atua i roto i tō tātou ʻāʻau. Mea nāfea paʻi tātou i te reira, i te faʻaʻiteraʻa i tō tātou mau taʻata tupu ē, ʻua here mau ā hōʻē ʻāʻau te Atua. Ioane 14, ʻīrava 15, e peu hinaʻaro ʻoutou iāʻu, hāpaʻo i tāʻu mau parau. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Mai te peu ʻua here tātou ia Ietu, tei roto ia Ietu tō tātou ʻāʻau, tei roto te raʻi tō tātou ʻāʻau, ʻua ō ʻē na tātou i te raʻi. Nō teie rā taʻata taoʻa, e aha te ʻohipa e toe ra iāna? Nō te mea hoʻi, terā here tōna i tōna taʻata tupu, ʻaita tōna, ʻaita te reira. Terā paʻi hepoheporaʻa nō te tahi pae, terā hepoheporaʻa nō te tahi mau taʻata, ʻaita te reira i roto i tōna ʻāʻau. Terā te tahi mau manaʻo, te tuahine Ana, ʻia au teie uiraʻa tā ʻoe e ui, mea rave te mau ʻīrava tā ʻoe e ui. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Herehia. E ʻorometua Freddy, e taiʻo atu tāua te 1 Torinetia 1, te pene 13. Torinetia 1, pene 13. Ah, Korinetia. Pene 13, nehenehe ʻoe e taiʻo mai, ʻorometua. ʻOia, tē taiʻo atu ra vau i roto i te Torinetia 1, te pene 13, e tē parau mai ra ʻoe, ʻīrava 4 e te 8, ʻīrava 4 e tae noa atu i te 8. ʻĪrava 4 e tae noa atu i te 8. E tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e faʻaoromaʻi roa tō te aroha, e hāmani maitaʻi. E ʻore te aroha e feiʻi, e ʻore te aroha e faʻarahi, e ʻore hoʻi e faʻaahaaha. ʻEita e rave i te mea au ʻore, ʻeita e ʻimi i te maitaʻi nōna iho, ʻeita e riri vave, ʻeita e manaʻo ʻino ia vetahi ʻē, ʻeita e ʻoaʻoa i te parau tiʻa, e ʻoaʻoa rā i te parau mau, e tāpoʻi i te mau mea atoʻa ra, e faʻaroʻo i te mau mea atoʻa ra, e tīaʻi i te mau mea atoʻa ra, e haʻamahu i te mau mea atoʻa ra. E ʻore roa te aroha e mou. ʻĀreʻa te mau tohu ra, e mou ia, ʻāreʻa te parau ʻē ra, e ʻore atoʻa ia, ʻāreʻa te ʻite ra, e faʻaʻorehia te reira. E ʻore roa te aroha e mou. Paraparau noa ai paʻi tātou, paraparau noa ai te ʻorometua Herehia, mau manaʻo atoʻa paʻi paraparauhia mai nō niʻa i teie Atua, e au ra e tē faʻatano maitaʻihia ra tō tātou manaʻo i niʻa iho i teie Atua, i niʻa i tōna huru, e nō reira i riro ai tāna ture e hōroʻa mai ra, e mea maitaʻi roa, nō te aha, nō te mea e Atua maitaʻi roa. ʻIa hiʻo noa anaʻe paʻi tātou, ʻia faʻaroʻo anaʻe tātou i terā mau parau nō niʻa iho iāna, e ʻite hoʻi tātou ē, auē ia Atua ʻunaʻuna, auē ia Atua nehenehe mau, auē ia faʻanahoraʻa i pīhaʻi iho iāna, e te fānaʻo nō te feiā atoʻa e ō atu paʻi i pīhaʻi iho iāna, e ora atu ai e a muri noa atu, e māramaramahia paʻi ē te oraraʻa i pīhaʻi i te Atua ra, e mea maitaʻi anaʻe ia. E te mau taʻata atoʻa e ō i reira ra, e aroha ana, e maitaʻi ana, nō te aha, nō te mea te tumu hōʻē roa, te Atua, e Atua aroha noa. Nā teie mau ʻīrava e hōroʻahia mai nei, e faʻaitoito mai nei ia tātou. I roto i te mau ʻīrava mātāmua, tē nā, ʻia parau noa atu tātou i te parau a te taʻata, e tā te mau merahi atoʻa, e ʻaore e aroha, ʻua riro ia tātou mai terā, nāhea parau atu, mea parau māniania, mai terā veo ʻoʻoto. E tae roa mai i roto, ʻīrava tē nā ʻō ra, tei ia tātou noa iho ā te tohu, te ʻite i te mau parau moʻe atoʻa, te mau ʻite atoʻa, e tei ia tātou te mau faʻaroʻo tāpaʻo atoʻa, e tiʻa i hōpoi ʻē atu i te mouʻa, e ʻaore e aroha, ʻaita e faufaʻa. E ʻia hōroʻa noa atu tātou i tā tātou mau taoʻa atoʻa e faʻaʻamu i te taʻata riʻi, e ʻia tuʻu noa atu tātou i tō tātou tino, ʻia tahuhia i te auahi, e ʻaita e aroha, ia faufaʻa ʻore. Ā, terā ia hōroʻahia mai i roto i te ʻīrava hitu, ʻīrava maha e tae roa mai, te huru ia o te aroha, e tā tātou ia parau ra, ā, mea nehenehe mau ā te Atua. E roaʻa mai ai paʻi te ʻoʻo i roto i te ʻāʻau, e terā tiʻaturiraʻa, e haere paʻi tātou iāna ra. Te reira paʻi ia tā Ietu, nā roto i tāna parau, e faʻaitoito noa mai ra ia tātou, i te haʻamataraʻa i tō tātou feruriraʻa, e tō tātou mata, ʻia ʻite maitaʻi atu tātou i roto i te Atua i roto i tōna huru mau, e terā tōna huru mau, e Atua maitaʻi roa, e Atua nehenehe, e Atua purotu, e Atua taoʻa rahi, e Atua fānaʻo, e Atua e here noa ia tātou, ʻore noa atu ā tātou e here atu iāna, eʻita ʻōna e taui i tōna huru i niʻa iho ia tātou, e here noa mai hoʻi ʻōna, nō te mea te reira tōna huru, eʻita ʻōna e taui, e uʻi, e uʻi atu, e a muri noa atu. Terā ia te fānaʻo atoʻa hōroʻahia mai ra i te feiā e tiʻaturi atu ra iāna. Ā, hoʻi paʻi e tē ʻite ra tātou i roto paʻi ia Ietu tōna manaʻonaʻo, tōna paʻi e, ʻia fāriʻi noa mai ʻoutou, ʻia fāriʻi atu paʻi tātou, mai terā ia tāna, tā Ietu e faʻaitoito ra i te taʻata ʻāpī, i roto i te mau uiraʻa, i roto i te mau haʻamāramaramaraʻa, tē hinaʻaro ra ia te faʻaitoito noa atu ia rātou, ʻia parau noa atu ia Ietu mea maitaʻi, hōʻē rā mea e toe ra i hinaʻaro na ʻoe maitaʻi roa. Te auraʻa ra, ʻia aroha, e te aroha ra, te Atua e te reira te mea e toe ra i roto iāna, ʻaita te Atua e tā Ietu ia parau atu ra, ʻa peʻe mai iāʻu, nō te mea, ʻo Ietu ra, te Atua i haere taʻata roa mai, e tē hinaʻaro mai nei ia tātou, ʻia peʻe atu ia tātou iāna, e ʻia riro tātou ei mau pipi nāna, faʻaʻite atu ai i tōna huru i te taʻata atoʻa. Tē hinaʻaro e taiʻo atu i te tahi mau manaʻo riʻi hopeʻa roa. Tō tātou i te Mataio, pene 5, mai te ʻīrava 43 e tae atu i te ʻīrava 48. Tē nā ʻō ra, ʻua faʻaroʻo hoʻi ʻoutou ē, i parauhia mai tahito ra, e aroha atu i tō taʻata tupu, e riri atu i tō ʻenemi. E tē parau nei rā vau ia ʻoutou, e aroha atu i tō ʻoutou mau ʻenemi, faʻaora atu i tei tuhi ia ʻoutou, hāmani maitaʻi atu i te feiā i riri mai ia ʻoutou, e pure hoʻi i te feiā i parau ʻino mai, e tei hāmani ʻino mai ia ʻoutou. ʻIa riro ʻoutou ei tamariʻi nā tō ʻoutou Metua i te ao ra, tē faʻahiti nei ʻoia i te mahana i niʻa i te ʻino e te maitaʻi, e tē haʻamaʻiri mai nei ʻoia i te ua i niʻa i te parau tiʻa, i te parau tiʻa ʻore. ʻO tei aroha mai ia ʻoutou, ʻo tā ʻoutou ia e aroha atu. E aha tā ʻoutou utuʻa i reira? E ʻere ānei tē nā reira atoʻa nei te mau terona? E ʻo tō ʻoutou mau taeaʻe anaʻe ra tā ʻoutou e ʻite atu, e aha tā ʻoutou vāhi hau i reira? E ʻere ānei tē nā reira atoʻa nei te mau terona? Nō reira, ʻia maitaʻi roa ʻoutou, mai tō ʻoutou Metua i te ao e maitaʻi roa ra. E i roto paʻi i te Ruta, i te pene 6, e te ʻīrava 36, hōʻē ā paʻi mau parau, e tē faʻahiti ra rā i te hopeʻa ē, ʻia aroha ʻoutou te tahi e te tahi. Terā ia te tahi mau manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, te maitaʻi, te nehenehe, te ʻunaʻuna, te au o teie Atua, e te oraraʻa i roto iāna, e te mau mea atoʻa tāna e parau mai nei ia tātou, ʻia ʻite atu paʻi tātou i te nehenehe i roto i taua mau mea. E mai te peu e tē hinaʻaro ra tātou e pārahi i roto i te pātireia, e nā mua roa nō te ʻunaʻuna o te pātireia, nō te ʻunaʻuna rā o teie Atua tā tātou e ʻite atu ra, nō reira tātou hinaʻaro e haere i ʻō nōna. ʻOrometua Herehia, nehenehe ʻoe e pūʻohu mai i tā tātou tuatāpaparaʻa mai te Monirē mai ā e tae mai teie mahana. E tē nā ʻō ra paʻi te tahi tuhaʻa i roto i te Haʻapiʻiraʻa Tāpati. E aha paʻi te tuhaʻa pāpū nō tātou tātaʻitahi, i te ʻāmuiraʻa e nō te faʻaʻohiparaʻa i te aroha e te parau tiʻa a te Atua? Te manaʻo hopeʻa e hōroʻa atu ia ʻoe, ʻorometua, e nā ʻoe e faʻahope roa mai tā tātou nā roto i te pure. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, i roto i te mau ʻohipa atoʻa, te mau manaʻo atoʻa tā tātou e faʻahiti nei mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o te hepetoma. Teie hoʻi ia te manaʻo e rahi roa aʻe tei faʻahitihia, te aroha a tātou i tō tātou mau taʻata tupu, e te aroha atoʻa ra, te hinaʻaro, te here atoʻa ra a tātou i tō tātou Atua, nō te mea, e ture te reira. Mai te peu ē, ʻaita tātou e hinaʻaro i te ʻāpeʻe te nau faʻaueraʻa toʻopiti, tē hara ra ia tātou, nō te mea te hara, te ʻōfatiraʻa ia te ture. E te ture, ʻua ʻite tātou, te Atua iho terā, te huru terā o te Atua. Te aroha, te huru terā o te Atua. Te parautiʻa, te huru terā o te Atua. Te ʻāfaro, te huru terā o te Atua. E parau paʻi ia tātou ē, mai te peu e hinaʻaro tātou faʻaʻite i te reira i tō tātou, faʻaʻohipa ana ia tātou te mau mea atoʻa tā tātou i faʻahiti, te mau mea atoʻa tā tātou i faʻahiti i te roaraʻa o teie hepetoma, pēneiaʻe atoʻa te roaraʻa o teie tuhaʻa, mai te peu ē, tē vai ra te mau ʻohipa ʻāpī tā tātou i ʻite mai, nā tātou te reira e faʻaitoito mai nō te faʻaʻohipa i te reira i roto i tō tātou ʻāʻau. E tahi noa parau ʻāpī ʻoaʻoa nō tātou, ʻua poto te taime, tē hoʻi vave nei tō tātou Fatu Iesu Mesia. ʻIa vai ineine ra tātou i te mau mahana atoʻa, i roto i te faʻaʻohiparaʻa terā here, terā hinaʻaro ra tātou i tō tātou Atua, tātou Atua, terā hereraʻa, te hinaʻaroraʻa i tō tātou mau taʻata tupu. ʻIa faʻatupu tātou, faʻatiʻa tātou, nā roto i te aroha, nā roto i te here, tē faʻatiʻa ra tātou i te parau nō te ture 10, ʻaore nō te ture o te Atua, nō te mea teie tōna huru. Terā rā te tahi mau manaʻo hopeʻa, te tuahine Ana, māuruuru maitaʻi ia. Haʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa, ʻorometua, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, tē pure ra tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova, māuruuru maitaʻi, tō mātou Atua, nō teie tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o te hepetoma. Tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai mātou ē, ʻia hinaʻaro mātou iā ʻoe, ʻia haʻapaʻo i tā ʻoe ture. E ʻua ani atu ʻoe iā mātou ʻia faʻaʻohipa te reira i roto i tō mātou ʻāʻau. Tauturu ʻoe iā mātou. ʻIa vai te rāʻatiraʻa tō mātou e ʻoe, tō mātou Atua. Tauturu atoʻa ʻoe iā mātou. ʻIa here iā mātou iho, ʻia here atoʻa i tō mātou mau taʻata tupu mai iā ʻoe e here iā mātou, tō mātou Atua. ʻIa ʻore atoʻa ra mātou ʻia māʻitiʻiti i te taʻata. ʻIa here ra mātou i te mau taʻata atoʻa mai iā ʻoe atoʻa. E here iā mātou, tō mātou Atua. Tauturu ʻoe iā mātou i te faʻaʻohiparaʻa i te reira i tō mātou oraraʻa, mau mahana tātaʻitahi. Mau ʻohipa atoʻa tā mātou i haʻapiʻi mai, i ʻapo mai i te roaraʻa o teie tuhaʻa atoʻa. Nā ʻoe te reira e tauturu iā mātou i te faʻaʻohipa i te reira. Faʻaineine atoʻa ʻoe iā mātou, tō mātou mau ʻāʻau, tō mātou mau ʻutuāfare, nō teie mahana tāpati e vave mai nei. Faʻaineine atoʻa ra ʻoe iā mātou nō teie haʻapiʻiraʻa ʻāpī, nō teie tuhaʻa ʻāpī tā mātou e rātere atu nei. Teie tō mātou mau hinaʻaro, faʻaʻore mai tā mātou mau hara, haʻamaitaʻi mai ʻoe tō mātou mau taʻata tupu, i roto i te iʻoa o Iesu, pure atu ai mātou i teie pure. ʻĀmene.